Chenge, Tsingrangba yu khüdu khinü, hütsülanü, bekhyah khikya kyo changdanung throcheh lile, hiba cho changka rode, in a series, anyüh, achunglangnü, yunü anyüh rungnüm roko, atsiba, la khayi nohlüm khyako, hütsü chah, müchikehnü, continuation ko yonung, müchikehnü, chenge, hiba cho, nengdang, achangkauba mübünyüh, hiba yunü binü changka ronunge. Atsiba mübünyüh nyichoba, ako chenge nyichoba, hütsü revival bekhyah yuchorünü müchikehta chochoroh-i, hütsüba la nohlüm kyo changka ronyere. Atsiko ihsa apüm nengla, dangkhidangnangnü ihnü Bible khüdu khinung. Galatiarü akhi thüro arüh thünye lanü thüre, chünyang ihsa yuva la nührü yang müthehchachoroh-i hita khinung. Galatiarü akhi thüro arüh thünye lanü thüre. Galatians chapter 6, verses 7 through 10. Tsingrangba yunü hita yo lile. Nührü jangjang tükhürü yocho. Sünüsü Tsingrangba tümükhi müngu. Sünü tu shunang hütsü tu khanung. Abinü shutsa mükhyah müru shukhang hütsülanü abinü asüba khanung. Abinü amnü shukhang, amnü la tsünü abinü müchangkaba akang khanung. Hütsüko ihsanü atsa nguchinung mümüthonung, tunüo ihsanü sü müzaba atsa nguchikhang, ihsanü khanung akyang ronung. Hütsüko, te tingcho atümung la, nyitsarü müipi te atsalang, ihsa te müchang yutsirü te atsa nguching. Abüdongba yu arangcheh khirü ko yuchirü abinü alaa müwajüng. Dangkhidangnangre, amüiba uwa. Nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü yu khüdu amüiba uwa ihrünü chünye tu shuro hütsü ihrü akang achangka lang thali khanung epü. Hiba yu khüdu changdanung müküpde amünyi nü tusü münguchinung. Amnünü ihrü la siking kang rujüng, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü ihrü khothingba. Sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khalacha khüduba nyümong, tsalang nyükhüdu, falilang nyükhüdu, hümkehcho, ihsanü lede yuchirore. Bible nü yoba, tsalang hümkehba, fakhorü müle mütsa amükheubanü, amüyangba te yoko, imüyang, ijela, ije müngingang khingchire, ijela alinge, tange, ije kala hümkehba, Jisu hila, tusü, amünyi müshitaba, müyurü nengdang, süreko, ako yoba, nü yanglih rode, lümcheh nü he, ko tsalang hümkehbanü yocho, Jisu Khrista nü, hütsü yuchi, abi te, yocho, chünye tinü dikehnü I yola paradise la linung. Chünye tinü dikehnü I yola paradise la linung. Ta hiba nyitsarü khütoi kohshacho. Tusü cho kohshacho, akang ayung fashi fara, akang ayung mütsa mükang liba, jail kula, akang dila, kang khütoi kang diba chonang mümüdheba. Minute akhi kya, nü cheba, adela khalacha, khüduba du, akhümcho ngucho. Akang ayung roba sala, shutsa lala akosha, amnala jingcho koma bala. Hütsüeko chünye, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, ihsa te changda nyüba tsü. Nü tsa lide, ako nü te khing lide, nguchi atsa nguchi, limih shutsa lasü künyangnü longyüp linung. Achangka langsü Abüdongba jingte künyang longphi ninglang yanglih la wünung. Hütsüba tsü throcheh ngo, ako hiba yu khüdu. Changdanü hiba amübü changkanü ronung. Bible la adesünü khiko, Reverend Paul nü, Galatia la liba, yuzirüti te, khütang tsitsanü yocho ihsanü ade khiko, thanye la tsü, nührü jangjang takhara yocho, sünüsü Tsingrangba tümükhi müngu, sünü tu shunang hütsü tu khanung, nührü jangjang tsü tümükhi müngu, nührü jangjang tsü khara khashi, nührü jangjang tsü itsu, nührü jangjang tsü amüko ngu tali nü he. Galatia la liba yuzirüti. Nünü tu shunang hütsü tu khanung ko. Hütsüeko, atsalang tu liro, hütsü tu nguching, nü akang lide. Künyangnü longphinü nola mütsa khyang nü he, ako Paul nü yocho yo, ihsa apüm. Chünyang ta shila, nünü tu nguchirocho, hütsü lula, mah shurünü, mah shucho kyo, mah tsü shucho kyo, nü hütsü shubeko. Ako nünü tu shucho, hütsü tu aronung la khanung. Hütsüeko chünye atsa shunung, chünye atsa nguchinung, nyümong mükhu nünü nguchiba tsü mah tsü shurübai. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte atsa nye, amütsa nye, nyümong khüdu hütsüba mah tsü chichehnung ako khanung, hütsütade khürü künyangnung, khürü tranung. Amütsa nguchirüti nengdang ahoha, atsa nguchirü nengdang amüwanung. Amüsa nguchinye, amünyi nguchinye, alimih la lirü tsü, ijenü tu thongcheh ko nguchiro, hütsü tu nyümong khüdu khanung, hütsüeko, amülungnü, müdhenü nguchinye, mahkhang lang, mümüdheba rangnü nguchinye. Nyitsarünü nguchicho apüm tsü, nünü mütse tsü mütse shuyarü tsü, müjü tsü rang yarü tsü, nünü shuba tsüla aparünü müngunung kohle, ta nyümong khüdu hütsüba müjü chicheh de tsü, nyitsarünü ngupehnung, ako hütsütade tu ijü amüko ngupehnung. Hütsüeko limih la müjü hilang. Nünü khütang atsa shunge alih tsü mütsa khang tsü müchüronung. Mahkhang müjü tsü tsürü mütsange alih tsü tsürü khanglang nü shidam la khanung. Hütsü limih la müjü jünangrü hila alih aichi, bekhyah nyümong aichi thsare. Ihsanü mü shurü mahkhang lüpcho tsisi lingsicho la hitare. Ta nyitsarünü shuba, nyitsarünü nguchiba hila tu tu thsalenge miss müthsanung. Ihnü tu shuko hütsü du khanung, khodesü miss müthsanung. Nünü atsa shukhanglang atsa khanung, nünü amütsa shukhanglang amütsa khanung. Khodesü nyitsarünü shuba, nyitsarünü nguchiba tsüla miss müthsanung. Apümnü amüwanung künyangre, apümnü atsa du künyangre, ta ijünü tu shunang hütsü du khanung thsachonü. Amüi ihsanü tsüdi, ihsa apümnü atsa shunung mükapnung nü, ko hiba Bible la pongnü ihsa te thsachire. Mozingnü, yoe khangla, abi khyang du mütang rorü, ako mülangjünung thsami surola mütore, ko talare ta, yuje ta, khürünü la yore. Mozingnü tu nguchinge, mahkhanglang ihsanü amütsa nguchinge, mozingnü nguchirenge, limih shutsanü nguchirenge, lüpcho tsü, yukhaba rodela, müjü tsü chürodela, ije yang du ronung. Hütsüeko mozing khyang du mütangnung mühle, limih shutsa khyang du mütangnung mühle, atsange, amütsange, ijünü müthenü shurü tsü, hütsü du khareko. Parü khyang du mümütangnung, mozing khyang du mümütangnung, Abüdongba Jisu Khrista yula, khütang tsitsa yo lile. Ijünü shuba tsü, ije panye dunü thali khanung tsü, Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchinung. Yangthsanü, hila, müjü ijünü, fürü pamo, mahkhang tsesu pamo, lingrangba, fürü pamo, shuba tsü yangthsanü, fürü pamo, longchoba chiba la tsünü, tsipi rorebi, sangrebi, sirübai. Atse khüdu longyoba tsü, adrongnü konü, atsa thsakhanglang amüwanung hütsütanü konü sinung. Amütsa thsakhang ijünü chünye azikyah amütsa shuba tsünü, adesü, achingza trongba nüpalongko, hütsü chinung, sinung, hi atranung, hi aringnung. Hütsüeko Tsingrangba, trarünü la, hütsü müthehchonü, hi, mütse khüdu longchochonü, tsi rore sangrübinü, asisi, apung atsa sirü tsü, ihnü atsa du nguchinung ko, hütsüba asitsa atsa thsasohnung ko, nyitsarü atsanü, anyichehrünü la atsa du nguchireko. Tanye münyichehrünü la atu tu khanung, tu shunung, tu ronung, hütsüba tsü mülümthingba. Chünye ibe khyala ihnü tu nguchirünang hütsü du mah, chalo. Ako nguchide, aronung shang nengdang phamüling jüchoba, adrongbi mütore, hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, nguchi atsa nguchinung, nyichotanung. Amünyi nguchi pehjünung mükaprü. Amünyi tenü zatsinung mükaprü. Imo ko nyümong müku limih shutsanü thsaye. Imo ko khanglang shelisohba. Yutsirüti. Hi limih shutsanü mükyachonü. O amünyinü imo ko nü akangla nguchirünang ayonung müko. O Abüdongba Jisu Khrista-nü abi achomang nührü kukhi nü akanglanü khyamüi bejüba. Adila amünyi lang tsisohrünang ayonung mükoba ihsa nyitsarü adrong hiba phamüling la tsürü chile. Ako azü azünü müjü tsü amütsa amütsa kangmüla tsinung bekhyah ro chilenung. Ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchi ako ngu müjü atsa shunung Tsingrangba yunü ihsa te yore. Ihsa jangjang tsü konung ko müküpba dinü khodesü müyachireko. Tanye sürünü Abüdongba Jisu Khrista chahnü amülichi amüla nguba. Abi atroba khu, Abüdongba tunü iya kangla mülichichanung, Abüdongba tunü i tase müze müthele ko sürünü azikyah kang Abüdongba te nyümong mükhu chotaro, Abüdongba te nyümong mükhu chingketaro, arüh tunü kohchele, nü müling nü la khodesü mükohnung, nguchi atsa nguchinung. Mücha atsa shunung tsü nünü lümnge, imo ko amütsa kangsohnung amünyinü jümyarü thsachonü. Abüdongba chahnü, tase chingba, Abüdongba te aro tserüti, nünü tsale mütsale nge nü la achangchinung ko. Parü nü la mümüthenung, ta nü akoh nguba tsü Abüdongba-nü nü trochonü. Abüdongba-nü nü khyang mücha atsa shunung la siking la chotachonü, thosherü la chotachonü. Hütsünü nünü atsa nguchire. Abüdongba müzecho la tusü akoh müngunung. Ihsa apüm ihsa parü jangjang tsü akoh ngunung müküp khang khülure ko. Khrista te aro tsenü ko Tsingrangba yu tsünü tsitsa yo lile. Ihsa müling nü la mükohnung thsachonü. Iche müling nü la, limih la lirütinü arüh müling nü la mükohnung tsüba Khrista, ninglang au pümji bechaba limih yang chürocho, ko abi Kalvari khalacha khüducho. Hütsüeko Kalvari khalacha khüduba, amüthe tsü, nünüsü Abüdongba te, nü pha müling, apüm changta, akünyang, alongri, tuturü roro, hiri apüm yo, Abüdongba te yuje la tsing, akoh mücha atsa shungnü, akang nü atsa khanung ko, akoh Tsingrangba yunü yore. Jisu Khrista-nü ihsa tase müze müthe lile. Jisu Khrista-nü ho yuje abi limih nyitsarü tueko thsamenung, nguchimenung, tsume yongmenung. Hütsüeko akoh ihsa khyang akang khakhujeje choire. Ihsa tunü müyangchi, amünyi khyang kohsohrüba. Listen yangchide. Khütang nyichinyako, tatu akoh yape khanglang achangka. Tange nyichinyenge, tatu ko romi mübibili. Listen yangchili, lango khüdu yongthing tuthingli, yangchi müküp thing khanglang akoh ngure ko. Hütsüeko amü ihsanü tsüti, ihsa parü jangjang tsü müküpnü nguchi atsa nguchinung la, nohlüm atsa khyang nü. Kukhi la thsang ha, nü yo office la thsang ha, amülung nguchi la thsang ha, yuje nguchiba tsü, nü hütsü mücha atsa shurübai ko. Nünü chünye kukhi la tu nguchi atsa nguchiro. Nünü chünye nü yo office la tu nguchi atsa yujecho nguchiro. Amülung la tu yujecho nünü nguchi atsa nguchiro. Hahai, Sangtamrüti. Nü hütsü mücha shurübai ko. Tunüo, nü kukhi, nü rümülung, nü yo office la, nü nguchi tsü, nyümong khüdu la, chichenung. Akoh hütsü, nyümong khüdu la, asisinung tsü. Hütsüba asi tsünü, nü mishaje tunung, ihsa apümnü müthe lile. Hütsüeko ihsa apümnü, kuthsi müshoba la thsang, khiyu chodaba la thsang, lüpcho Abüdongba-nü khenyaba, yujecho nohlüm atsa kyo, mücha atsa tsü shung, akhanglang, hütsülanü amüwanung, nünü khanung. Hütsü tu tsü amüwanung Abüdongba-nü lang khangtu yoba jole. Arüh khyang tu tsü Tsingrangba-nü lang khangtu yoba jaba aronung la mücha atsa nü khunü khanung ngunung hütsüeko. Khitsa, dangkhidangnang, khakhujecho, amübüti la müküpro, nohlüm atsa khenye, sünüsü münguba, nü nguchi, rangnü nünü mücha du shuyaro, nyümong khüdu, hütsü du khanung ere. Khitsa chonü, dangkhidangnang chonü, ihnü hi yode. Khitsa dangkhidangnangba tsü nyümre, akoh hütsü mütsada ko yorüba mah. Tange, amichah khitsa dangkhidangnang, nyitsarünü ngunung la khütang müküp atsa nguchinge. Nünü tu nguchiro, hütsü du tsü khanung ere. Rangnü nguchiba tsü la, ihnü müngu, nünü müngu, amülungnü müngu, nü tunü müthele, akoh hütsü du khanung. Hütsüeko, Abüdongba jingte, aya, abi khüdubinü, Reverend Pastor, tsü chingyu, lüpcho la tsü lenung ko thingba tsünü, mücha atsa khanung epü, tayo, talüm. Ihnü chingyuba, ihnü nguchiba, nyitsarünü nguba, tsü le ko yoba hütsü mah. Ta Abüdongba Jisu Khrista-nü, ih nguchi thingyale akoh ihnü tu shunang, nyümong khüdu hütsü khanung thsachonü, ihsa la, nguchi atsa nguchi, amichah du atsa nguchiro, ayunglang lümchung külüpba chong nguchiba apüm tsü atsa du nguchinung, amütsa khyang mükohsohnung, ko Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yore. Nünü, nü lu la, mürüsi, shu yo papa. Ah, mürüsi hi yadesü kula khütang lireko. I alu tsada rü tsü pa, papa. Mürüsi shu yo papa la tsü. Ai, mürüsi. I alu tsada lenung. Alu chingho. Ako yonung tsü. Amükonung. Tunüo nünü shu beko. Mürüsi tsü tsü. Ako hütsü du chinung bai. Mülinung mükonung. Ihsa akang la, amütsa nguchi yo papa. Atsa du chisong, atsa du khasong ko yonung tsü amükonung. Hütsüko, ashu denü, müjürang denü, atsa rangnung baire. Atsa du tsü nguchinung baire, atsa du tsü chonung baire, atsa du tsü thingnung baire, hütsüla Tsingrangba-nü tore, Tsingrangba-nü langnüre, dikehrü lang. Tsü dikeh, yu atsa cho, amnü noroba nguchi mükap nguchi, hütsü arühnü atsa shuleko, nührünü talüm. Ta dikeh range, nguchi atsa nguchi ngunge, ayung langnü, tu nguchiro, yujeba Tsingrangba-nü müdheba ko künyeba, ayung lang lasih king yung lang tu shu yaro. Nyümong khüdu hütsü du khanung ere, yuje mürü, Tsingrangba-nü chiya papa jüre. Nü amübüronungba, nünü yochongi roku, yochongi rochongang, nü khyang limih shutsa la amüwanung jünung. Yochongi rochongang. Ta Tsingrangba yula, arüh mürü ko, Tsingrangba yula la amüwa dusü müngu. Hütsü Tsingrangba-nü du müdhe lile. Nü yochongi rochongang amüwa khenung, Tsingrangba yu nyichongang amüwa khenung, amüwa lang anyüh. Yochongi roku, limih shutsa la amüwanung, ta ninglang yanglih la müwüchehnung. Tunüo, Abüdongba yu tsünü nü lasih king tsü müla, yuje ko nünü khyücho mütsu. Yochongi ro pümcho due. Nünü yochongicho, amii nü khyang jünung, tange Tsingrangba yu nyiko lasih tsü müla nguchi kang münguchicho la, nü amüwa müngunung, adesü. Nü amübüronge, hütsü kyo yochongi dikehcho amüwanung ngunung, ta ihnü yuje la müdikeh khangla i amüwa müngunung. Ihrü dikeh range. Hütsüko amü ihsanü tsüdi, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa apüm nguchi atsa nguchi, müja atsa shunung. Bible la, lede ihsanü khiyacho, anyüba Samuel, akhi thürekhe, arüh, müyalanü khiwüde, David, yangthsaba yukhe, lede ihsanü yuchire, ako hi khütang atsa, khütang amütsa. Abinü tu shucho, hütsü khacho. David-nü. Hütsüko hila David-nü nyümong khüdu. Abi nyübong tsu yade ashula khingkurü khüdu mütsaya ngucho. Ako khingkurü khüdu mütsaya ngucho tsü abinü hütsü mükhyah lümko. Yujeba nüla yangthsarü khüdu khingkurü müling mütsaya nguba mükhyah lümba tsü Abüdongba Tsingrangba te imono khüta yale i hila. Arüh nengdang dangkhidangnangnü thsaze thsanung bekhyah ako amünyinü mükhyah soh lümba hütsü Abüdongba khyamüi bejang ako Abüdongba te yo yangchichehnung müli. Abinü nguko ako nüla hütsüba khingkutba tsü noro jangba yangchinung. Sabaiti müthehchehcho. Hilanü iti püsong, tüthingkeh soko, Abüdongba te yonung müli, yangchinung müthehchoire, khingkutba noro ko, abikeh te nütanü khingko, tu dikehcho, abikeh fümüting kangbecho. Abinü, abi münyi tsü rangnungba mükapko, sabainü sü mümüthe noro jüko, kuyonglang tu nguchicho mümüthe, nguchiko, thamko. Khingkutba afü müdingko rangchehko, aninü mümüthe, yangchiwüde, ani Uria, sabaiti yola anü chirütsa athungrü, chidala yaleba müthehko, yangthsabanü, Uria tsü khüdubi müthehchangko noroko, Uria, nü khütang palümko, nü kulangwükonü, kyashang. Nyangnyüko, sabaitinü, ai yangthsaba. Nü mono Uria sü nü yocho münyiba, nü kude yüpchole, kulang müwü. Uria, rongho. Nü tuthsacho kulang müwücho. Yangthsarü. Imono di hitoi shiki müye asütsarü phamüling la khüta yade. I tuepü kulang wü kyashang yanung, i kulang müwünung. Abüdongba Tsingrangbanü, hiba sabai captain ba, Uria lasih king müthehcho. Abüdongba Tsingrangbanü, Uria lasih king la kulang tawüko choda becho ta hütsü David nüla mümüthe. Ko David-nü abi yangthsarü ko abinü münyi shitpü rang yoba bata rangnungba mükapcho. Hütsülanü tsiphanungba, adela hütsüba azarü. Fümüding ko liba tsü Uria abünü ko mütangkehsohnung rü tsü baba baba külüpko. Ta Abüdongba Tsingrangba-nü tselenü yangthsaba rü tsü müthehbecho, Uria hütsüla kyashangsohcho. Shidi thrah, wüthrah, thrah. Oh, hiba langnürü Uria hi. Khaila arorü amütsauba. Lirünang, pekhulang abi wüsongba shidi thrahba. Wüthrah thrahba ha, Uria. Hi wüjangba, hiba yujecho hi wüjako, Uria. Nünü wüko hütsüla wüng, wüko süsohko. Changka beko. Tsüko. Ih münyi sü adela kohchehko sünü mümüdhe. Akola khaulang afümüding rüba mah Uria nitpü. Akola majority-nü la hi khütacho hi khütacho. Ani müli afümüding khütacho rüba mah. Atsa kyo. Aya. Achomi la to. Nüni so beba ihsa nyitsarü khümcho nyelangnü. Penü la, nguchila, müla, müchala, amütsa shu yo baba. Penü la, anü müiko. Yang bete, ihnü changedinü hiba chomi la to. Ihsa bai nitpü. Abükyü müling pha müling mübejünung ihnü khyünungnü. Yangthsabanü. Laza larü atsa khyünung müli. Tuepü adesü, parü nitpürü, chomi adela alongdi müli licho khyürorü. Tu mütsa, abükyü müinung khyüre. Adela nitinung shula mükapkore. Tsingrangba-nü müdhe mah do, abinü tu shuchonang. Abüdongba Tsingrangba-nü khüdu khanglang khüdu tu nguchicho, yukheh nünü müdhe lile. Nünü tu shunang, nyitsarü bedela tsiphanung mükapnung. Rü baba baba nguchinung mükapchehnung, nünü mükapnung. Tangyang. Abüdongba Jisu Khrista jingdela mütsiphanung ko. Hiba David hi yangthsarü atsa mah do. Hiba David hi khitsarü atsa. Amünyi iberü, chiyekerü. Saul yangthsaba. Amünyinü rangko alongdi müli mükyang müzang lide. David-nü wüko khitsa, khungkiti khitsade, amünyinü to dicho, Saul yangthsaba hütsütade du kyashang yaprü. Khitsarü atsa mah do, Saul yangthsaba tsü, alongdi müli licho, abinü akyashang jücho mah do. Hiba David hi ang azikehrere. Peparere hiba David ta abinü, Abüdongba tenü, aya, uwa, ih hiba mükya mürü lümba, hilanü ih tichehsohko, dangkhidangnang kyonung müli. Abinü anünung khingba choire. Amünyinü limih shutsanü, amütsaba tsünü khyanglang khangtu yoba jünung, tuepü mümemiyangnü lo, lo za duro, tsuba yongba mürü sürüti. Amünyinü lanü khyang amükangnü miyongkha pung tsü hiro müdong jünungnung. Talüp tsü ha ko changda ronungnung. Sunflower tsü amükangnü changro jünungnung kunuti. Tuepünü hütsüla David roh-i lüp lüp hütsü yang würo. Amü, Abüdongba-nü la müdhe lile ko. Abüdongba-nü la ngu lile ko. David yangthsabanü rü baba bichiko mah do. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü David yangthsaba khyang mükohchehsohcho ihsa apümnü müdhe lile. Tsingrangba rü nyitsarü, David yangthsaba tsü, Tsingrangba-nü ihnü lunglangchehba. Langnürü ko yocho mürü do, David te. Nü ihnü te lunglangchehba, David. Ihnü, Goliath yangthsaba mii, Goliath mii kohsoh, langnü rochoba. Ihnü lunglangchehba, azikyah la abinü mürangchoba. Azikyah la abinü hütsüba münyi te tsünü. Mükya mürüba, mübü müshiba, mürü seba, hi khyang kohchehsohcho. Tuepü hi khyang kohchehsohnung mükapro, amüi yutsirü atsati, Sangtamrüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte limih tsü atsa atsa, hita hita zikeh zinungnung. Parü yula, visa liba, tsingse liba, apüm tsüla sünü müthsare, ako yo lile. Apüm tsü ijü yodu thsanyünungba. Apüm tsü ijü nengdang du thsanyüba. Müru thsaba akang. Abüdongba Jisu Khrista-nü thali rongre. Teti rong. Hütsütari uza thsalanü. Müjü amütsa tsü tüshu. Nyümong khüdu nünü khanung tsüba Abüdongba-nü yoroba tue. Amü ihsanü tsüti. Ihsa apümnü yutsirüdu. Abüdongba Jisu Khrista chah yutsirüdu. Tange amünyi ko limih shutsanü, müjü amütsa tsünü yüpcho de imo pü shuyo jünung, shukeh jünung mükapchonü, ihsa la atsa du nguchinung. Limih shutsa tuepü ko ang. Ninglang yanglih müwürü tsü, ih dikehrü. Ihrü dikehrü mii atsa tsü hita du lile. Nüsü hütsüta lile, abi la Reverend Pastor, hütsülanü tsipu linung epü, Bible la thra mühle ko. Limih la du lirü mah do. Ihsa apüm müza mükinung. Chenge, mücha atsa shunung. Atu atsa khanung nengdang. Chenge Abüdongba jingte yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyo, wünung müküpnung nü. Tsuba yongbanü nü yingyale ko. Mücha tsu mücha yongbanü nü yingyale ko. Hiri ri Abüdongba Jisu Khrista-nü nü hi fülanü khingcheh yo papa. Adenü akang lisohrü tsü. Hey, khanglang sheli imo ko tsirüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Nühnü thali thali mücha amütsa tsü te shuhe. Nühnü du hütsü thali khanung ko. Nühnü du thali khanung. Hütsüeko ang. David-nü, amünyi tsü rangnung müküpcho, tange, mükohcho. Abüdongba, Tsingrangba-nü, nyümong khüdu khingcheh jünung. Nyümong khüdu hütsüba khingcheh nyümong la, ijamaling, khumüle la yaba, hai, hütsü sülaba, tingte, mükohnung ko, Sangtamrüti. Abüdongba jingte yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyo. Yangthsarü, Abüdongba Tsingrangba trarü, süla, amükhyu akang kangtsichoba, ihsa apümnü müdhe lile. Tsingrangba tsiking khanungrü, amünyinü sa tsüta ichire, hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nü Abüdongrü kang, yuje la akoh ngu nohlüm atsa khyang, ko, akang ayong, künyangnü, longphinü wünung, Tsingrangba jingte, anyingchotaba atsa khyang nü. Amüi sanü tsüti. Nü te khingyo bajaba tsü atsa tsü tsarü phamüling apüm lanü kohchehpü. Mücha atsa shupü. Nyümong khüdu hütsüba mücha tsü khasa khesong yechonü nü tsü yo bajeng yarübanung. Chenge hiba bekhyah, nü bekhyah la mücha amütsa tabichi. Rangpeng. Tsuba yongba mürüserüti, hita dung, adela, aronung la mücha amütsa, nühnü ade tsu yongyaba, nü tsurü te tatu ta yong ko, nühnü müyochehnung, nü tsu tenü, nü tsurünü yonung, uwa, khang nüsü tsuba, nüsü nguchiba, khang rong ha, aro tsunung, aro yongnung ko, nü tsu tenü yo, ro müsudela, nühnü nü tsu te de tu lalingnung, ichapanyünü, mücha amütsa, shuchonü, mücha amütsa kharere. Hütsüeko ang, tsuzarü khyang du mümütangnung, shangrü müyangrü khyang du mümütangnung, ichapanyünü tu shuro, hütsü du khare. Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa apümnü, rangnü, mücha amütsa shupü, hütsülanü tsicheh tsinungba, müküp yakhanglang. Chenge, tinü tikehpü, nguchi atsa nguchi, nohlüm atsa kyo. Rang lümchung amütsa, müchungnung, Abüdongba jingte, yuje la akoh ngu, chenge la nü müling rang yongrü ko, chenge la nü müling rang tsurü ko, ta nyümong khüdu atsa amütsa chürote, nü kurümrü ko aro lirünü, arüh tsurü süla hütsü tsuchoele, hütsü yongchoele, arüh süla hita choele, arüh kukhi la hita choele ko, misha chadunung, asha atsa hütsü mürü. Amümüwa tsü hütsü mürü, hütsüeko tsuzarüti chang, mahkhang la alümjingti chang, tsuba yongba la mürüserüti. Nühnü tu shunang, nyümong khüdu hütsü du khanung tsü ang, nü tsi crore sü linung kohle, billion sü linung kohle, ta atsa khüduba, tu atsa ote, tsuba yongba la mürüsechonü khang hütsü achangka. Nü kyangnung kohle, ta nü hütsüla kho pehko, arüh atsa khüdu pehko. Hütsüeko ang, adenü külüpchi yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyo. Anyüuba Samuel thüre anyüh la tsü tu yoro ihsanü achangka tsü hütsü khinung ako dangkhidangnangnü hiba amüba changkanung müküpnung. Anyüuba Samuel thüre anyüh, Second Samuel chapter 12, arüh takulanü ihnü hita khinung hi nühnü nyiyang. Second Samuel chapter 12, verses 9 following, Tsingrangba yula hita yolile. Khang tuepü iyuzeng münyi amünyi nguchi hi nguchicho. Nühnü, chitala Uria Amonrü khyang kyüsehsohcho. Ko abi nitpü khyücho, hütsünü shang apüm la nü trah lanü khürü shü khüto sünung. Tunüo nühnü iyocho münyi ko Uria nitpü khyüko. Abüdongba-nü hita yore ting ihnü nüpu kukhi lanü achangchi hirosohnung. Ihnü nü betenü nü nit nü nirü kyo kyo aparü khyang jünung. Nü betenü nü nirü nü nitpü kyo aparü khyang jünung ko abinü anyümong arüh amünyi shitasohnung. Ta ihnü Israel atümung khyang ngusohnung hütsü anyümong tikehsohnung. Hey! David, nühnü rang nguchiko, tange nü trahlanü trahchochoti, nühnü rang nguchicho, tange ihnü la jongcha, shaja ngala, amütsa nguchiba tsü, nü tsurü tsü tsünü nguchi, yangkhang ngusohnung, nühnü rangba sü ihnü kochehjünung, nühnü rang amünyi shitaba tsü ihnü nü tadila no yobajünung, nü tsurünü nü te arorüh kangnung, David khyang. Hiba phamüling jümüsude David-nü, o, ih mühle. Ihnü nguchimeko, ihnü thsameko ko mülang chingnü dangkhidangnang müsucho, tange ang. Abüdongba Tsingrangba-nü David-nü khyang mülang pehjünung ta nü tadila la no shingtsale te yobajünung. Tu dikehcho Bible la ihsanü lede khirore. Nühnü tu shunang hütsü tu khanung ere, amüi san atsati. Chenge ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchi, nohlüm atsa kyo. Rangnü nguchibati apüm nyümong khüdu likap pete mishanung tsü. Akang linü misha, azanü rüsehchotenü amütsau tikeh khang mütsa. Ihsa apümnü nguchi atsa nguchinung, atsa nguchinung. Abüdongba jingte akohti dangtsa münguchinung. Khrista ningla, amüwanung khenungre yola zehnung. Ih tu mah. Aparü tsüla tu mahnung. Ihnü tu mah. Ihnü tu yonung mah. Ako thsabati lanü. Ihsa saying kangli rüsehnung. Ih tu yongnung mah. Amükangnü ngurü tsü ko thsabati lanü. Nü hütsü müja amütsa shuya lenung. Rang linü. Lüpchola müza mükinü, Abüdongba Jisu Khrista jingte atsa nguchinung mükapnü. Münüba khanglang, khalacha hamkehba, tsalang hamkehba roh-i, akang ayung mütsa liba achangkalang, ninglang yanglih tusü jingchoba tsü tsa ha, ta abi enjoy mütsa mado. Akang lila abi künyang müli mado, ichi, asha kyo du liko mado, ta ang. Nü te hiba yunü tsachinyeba tsü, akang lila nü künyang longpi apüm te hai halo tsü mikhapling, ninglang yanglih sü jingchonung mükapnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akoh ngu. Chenge, yongkha tenü, müza cherüti. Bye bye yonga, yongkha te. Bye bye yonga. Nyümong khüdula, yongkhanü nü pehjüba, za zibe tunung tsao. Bye bye yobeng nü. Amütsu yongba la, künyang kashi lirüti, zabeng nü. Nünü tu shurünang, hütsü mükha nyekhanglang, yuje, münüba khanglang lasih thsa mülacho la ang, ajingcho müleko. Münüba khanglang lasih thsa mülacho tusü mah, limih la lide hi ninglang yanglih kyo linungba Abüdongba-nü nü pehjücho. Hütsüeko, alimih la lide, atsa du nguching, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la. Riwürü nguchi thüre thüro la, Paul le Silas nyü, alongdi müli, akhangdi kula lide, Abüdongba Tsingrangba-nü, alio zingnü akhangdi ku apüm khangdu jücho. Akhangdi kula lirüti apüm zi khangkoba. Phamülingnü captain ba, apu jangjang thsa thsasehnung yade. Paul-nü, hey, langnürü tsü, ihrü süsü müziko. Nü jangjang ta thsake, hiba captain ba nü wüba, adirü, langnürü. Khümchonung nengdang, tu nguchinung asütao. Nü ko nührü kukhi, Abüdongba chah yuzeng. Nü ko nührü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista-nü khümchonung. Abüdongba khyanglangnü song, Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü mülang pehjünung, Abüdongba-nü külüpchijünung. Nü akang linü, nünü hiba müja atsa tsü shunung. Abüdongba Tsingrangba yula, tsitsa yo lile, hütsüeko. Sürünü ashunung biba, ta würo, arühnü akünyang la, müphung hiko künyangnü roba la zenung, Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Amüi sanü tsüdi, nguchi atsa nguchinung la, nü akang tsü te khing lide, künyangnü longyap nguching, ako pekya ki, kya nü khyang yo pajüba pekya hila. Tsatsa, Abüdongba nengdang müpa müding, nguchi atsa nguchinü. Hindu Muslim rünü mii nguchi atsa nguchi durü tsao. Nü arüh tenü la tu papa mah nora. Tange Abüdongba chah yuzinü, yujeba müja atsa shuba hütsü tunü arüh tenü nü pa tsaiko. Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm mütsa kyo Tsingrangba-nü lüpcho mülichi jüre. Nünü mükohnung ko lümrümao. Abüdongba nengdang amükohnung tu liro. Khrista khyang nü phamüling apüm khakhu jüchang. Nünü ko müraseba, nünü mükohcheba, Abüdongba khyang rasesong. Nünü müja atsa shungingi imo ko müja amütsa du shunung lümche roba. David roh-i. Müpo müshinyo du, David roh-i. Nü tsü mürase du liba dilanü, Abüdongba Jisu Khrista yang himülang, abinü rase jünung, abinü külüpchi jünung, ako nyümong khüdu hiba müja atsa tsü nünü khanung. Atsa tu shunung mükap, nünü atsa shukhang atsa khanung, nünü amütsa shukhang amütsa khanung. Anyüh yola khai tsütaro, nü jangjang nü throcheh, Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung lüm atsa kyo. David nü khütang mükap nü tsichi tingko. Arüh papa papa külüpchi tingko. Ta Tsingrangba nü tsele tsele yadi yadi David amünyi khingcheh jücho. Nyümong khüdu rang nguchiba apüm khingcheh nung tsü. Hütsüba nyümong müide nü chünye nü khüpti beng. Atsa shung, atsa sisong, ako amüwanung. Nührü kukhi, nü akang, nührü tsutu jüni, ko tsuzarü shümtsurü apüm khyang nü, ako hiba anyüuba, mübünye ta shila, sürünü tu shuro, hütsü du khanung tsü nguchi atsa nguchinü, ako yonü changkare, Tsingrangba nü ayuchirü apüm ala, müwajüsong, ihsa müchang nü nü amanung.